Right, ta shin just jeeaghyn er jagh. So ta shen tra t'ou loayrt mychione yn emshir chaie, yeah, like jea. So jagh oo dys Doolish, foddee oo gra, cre t'ou gra my, well, foddee oo gra, hie, hie mee, ny mannagh gra, you know, mannagh, cha jagh, yeah, yeah. Feer vie. Cha nel eh, like, cha hie mee. No, shen eh, cha nel eh, cha jagh. Tra t'eh, like, cha ren oo jannoo shen, ayns shen t'ou cur yn, sort of yn fer, ayns y feysht. Cha nel ayns yn ansoor tra t'eh kiart, yeah. Yeah. Ta shen point yindyssagh, wooinney, yeah. So ta shen ayns y feysht jagh, so ta shen cha jagh. Ta shoh neu-reiltagh, 'cause hie as cha jagh, cha nel eh jeeaghyn gollrish y cheilley. Fer elley, ta shin gra, as vaik oo. Oh, yeah. Ta shen gollrish ren oo fakin. Fakin, yeah. So vaik oo quoi, Bob jea. As foddee oo gra, honnick. Yeah, oh. Honnick mee. Or, as reesht, cha vaik. Vaik. Yeah, cha vaik. Cha nel eh cha honnick. Gyn dooyt erbee, cha nel eh, ta, cha vaik. Yindyssagh, so cha vaik mee Bob. Okay, as fer s'jerree. So toiggal yn fer s'jerree. Dooar oo, look down, dooar oo bainney moghrey jiu? As my, hooar mee. Hooar mee. T'eh bunnys yn red cheddin. Yeah, cha nel. Shen, like, un jeh ny fir tra t'eh bunnys yn red cheddin. T'eh, yeah, just un. Cha nel caghlaa mooar, no can do. Agh eisht lesh vaik t'eh goll dys honnick, yeah, jagh goll dys hie. Hie. So, cha dooar. Dooar. Oh dear, cha ren mee lettraghey shen, eh? Dooar mee bainney. Yindyssagh. Yeah, feer vie. Gura mie ayd, Harry.